Талун быд хозяйка керис сур. Корам тіянӧс юны быдӧннытӧ сурсӧ, ӧмнытӧ чӧскӧтны, пешлыны, кытшӧм сія миян чӧскыт, ма кӧра. Мы здесь отмечаем праздник сура, самого настоящего бур сура. Бур сура. Да, который, кстати, не хмельной, а очень вкусный, приятный, ценный и дорогой напиток, как он делается не один день. Да. Ну что ж, надо попробовать. Это праздник, фестиваль проводим уже шестой раз. На территории Мижуева миян уджалӧ ӧддьӧн бура колхоз, кытӧн, в общем-то, кӧдзӧны сю, керӧны ржанаӧс, керӧны солод, а солодсис керӧны каждый раз, в общем-то, хозяйкаэз ӧддьӧн бур сур, керӧны по старинным методам. Мыля, потому что сурыс, в общем-то, испокон веков пермяккезлӧн самый любимый напиток он. Мый понда это? Презентация «Бур сур». Это презентация. Сэтӧн туйӧ фотографируйтчыны. Пасьталамӧ. Вот и фотографируйтчамӧ. Сначала вӧдитӧны рудзӧг. Рудзӧгсӧ босьтасӧ, сійӧ кӧтӧтӧны рудзӧгсӧ. Кӧтасяс, сійӧ кисьтӧны невна гортын, чтоб сія, роскиэз сэн воисӧ. Сійӧ вӧлись вевттьӧны горвӧ. Горвас босьтасӧ роскиа рудзӧгсӧ. Сійӧ вӧлись изӧны ӧддьӧн мелкӧя. Но сэтісь воӧ чуж. Вот. А кор сурсӧ пырас вӧдитны, первӧй чужвасӧ, когда первӧй и петӧ ӧддьӧн чӧскытыс. Вот сійӧ кольӧны кисельвӧ, кыдз пыр кольывісӧ. Сейчас вот медодзза чужвасӧ. Сейчас это, собственно, картошка пизьӧн, что ли, ну, уж до кипения доводят, крахмал разводят немножко ваокӧн. И сейчас сійӧ сорвавӧны чужванас, и вот сія чӧскыт. Сэтчӧ даже сахар эз пуктывӧ. Сія чужваыс сэтшӧм чӧскыт медодззаыс. Вот и шогмӧ кисель, сьӧд кисель, сія коми-пермяккезлӧн вӧвис. Сійӧ челядь ӧддьӧн любитвисӧ. Сытный, полезный, там же все витамины, микроэлементы, там же всё в нём. То, что в зерне есть, там в этом киселе. Надо для детей не зря. Раньше давали только детям. Раньше кормили детей этим. Да ведь? Да. И на каждом празднике, и на всех поминках вот эти кисели выставляют. Коми-пермяцкий десерт. Коми-пермяцкий десерт. Я просто люблю кисели, поэтому очень вкусно. Ну, конечно, интересно именно с ягодами, а как бы вот не с курагой. Вот. Хотя это вкусно, но просто курага, абрикосы не растут, к сожалению. Сур, да, сур был очень хороший. Вот эстӧн команда «Шепок». Нія локтісӧ Корчёвняись, керисӧ конкурснӧй кисель, чуж кисель, и корӧны пешлыны. Пешламӧ. Это малинаись, ӧддьӧн чӧскыт. Юасямӧ, кыдз нія сійӧ керисӧ. Рудзӧгсӧ кӧтӧтасӧ сначала дня два, потом сійӧ цедитасӧ, или, ну, сысьявасӧ, и потом сійӧ ӧрйӧ, ӧнджыка керасӧ, ольсасӧ, сійӧ чужтасӧ, чуж, сэн воасӧ роски, ростоккез воасӧ. И потом сейчас сійӧ горвӧ вевттямӧ. Сійӧ кучу сначала керан, пуктан, куча. И сэтчӧ ещё водичка кисьтан. И укроешь. И укроешь. Сія пӧжыштас, ну, полдня мымда керас, и потом сійӧ паськӧтам печка вывтіс. И сійӧ косьтам сэтчӧ, что сія чорыт бӧр воас, сэтшӧм жӧ, кытшӧмӧ кӧтӧтам. И вот потом это мельницаӧ мунам, и изасӧ, эстісь воас миян чуж пизь. Сія чуж пизьсис и сторовтамӧ вот сурсӧ, суслосӧ пизьӧтан, и сэтчӧ вот малинасӧ, тыква пуктан, смородинасӧ, это сія кисельсӧ, крахмалсӧ сорваван. Всё, сэтӧн абу нем трудно. Мийӧ керимӧ сьӧд сэтӧрись таун, малинаись, гӧрд сэтӧрись, изюмовӧй, коньяк с карамелью, да ещё и миян эм, кытшӧм сія, крыжовникись. Сначала ягӧдсӧ пуимӧ, сысьявим, потом сэтчӧ пуктімӧ, крахмал пуктімӧ, сэтчӧ пуктімӧ песочек, сэтчӧ пуктімӧ, для вкуса пуктімӧ ещё и сурсӧ ассӧ, содтыштімӧ. Вот. И каждыйсӧ вот тэчимӧ. Гыркись ещё бабеэс керисӧ, вот сейчас мийӧ жагӧника керамӧ. Вот, пожалуйста, угоститесь, юӧ. И хлебом по утрам, по вечерам полынью пахнет, и вешним ласковым ветрам простор невиданный распахнут. Село моё неброское, уральское село, с подростками берёзками, с подростками берёзками таит светлым стеклом. И гордые, и добрые здесь люди по всему. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Вот кӧр сурсӧ сэтчӧ кисьтан, то ваыс пондӧтчӧ это выступать вот эстӧн. То есть сія уже кыдз термос и это шонытсӧ испаряет. И сійӧн сурыс кольччӧ кӧдзыт. Вот. Сэсся и буржык юны сурсӧ эттшӧм кринкаэзсис. И сэтшӧм кружкаэз тоже. Сурсӧ керимӧ уна, вайимӧ вузавны, вот керим эшӧ юны вайимӧ. Керим литра мымда, но ась 20 литров керим. Вот сэсся керим сэтісь чужвасис керимӧ, кисель пуимӧ, самӧй суксӧ босьтамӧ чужвасӧ да сэтісь кисельсӧ пуим картофельнӧй крахмалісь. Каждый год, каждый год и керам, и воктам татчӧ, и выступайтам, а эшӧ эм тагья сур, эшӧ керам, вот тагья сія, как бы, крепытжык сія невна, эшӧ дзирыт сур керам, пым сур, пым сур шусьӧ. Вот, а это самӧй сур чӧскыт сія. Вот. А мыля эттшӧм праздник лоис Межуй деревнялӧн? А мыля миян татӧн колхозыс эшӧ уджавӧ, рудзӧгсӧ сетӧ, быдӧнныс керӧны рудзӧгсис это, солодсӧ, чужсӧ, чужсӧ. Вот сія ӧддьӧн трудная работа. И татӧн сур кериссес уна? Уна миян татӧн, вот это миян чисто сьывіссезным быдӧс сурсӧ керӧны. Председатель миян бур, сетӧ рудзӧг сюсӧ, сэтісь керам ми чужпизь, горын пӧжам сурсӧ. Ок, сур миян сур, потшуйтан, сія ӧддьӧн бур. Ок, сур миян сур, потшуйтан, сія ӧддьӧн бур. Всё. Ой, кытшӧм чӧскыт, ӧддьӧн чӧскыт. Ӧні тійӧ юӧ. Юам. Проверита. Рудзӧг тавуння вун кежӧ миян 340 гектаров уборки воас. Каждый год мийӧ в пределах эта цифры и кӧдзывлам, то есть сейчас это арын тоже пондам кытӧнкӧ 350-380 гектаров кӧдзны. Ну, эта рудзӧгись шогмӧ сурыс. Мийӧ пондам продолжать всё праздниксӧ, потому что, ну, видите, это старӧй обычай забывать оз ков. Мы из Куединского района, из посёлка Куеда. Приехали в гости к друзьям специально на праздник сура. Специально готовились с зимы к этому празднику. Вот решили увидеть всё своими глазами, всё попробовать сами. И в восторге. Мы вообще знаем вкус сура, потому что у нас в Куединском районе тоже есть финно-угорские народы, удмурты. Вот решили сравнить, попробовать ещё здесь. За третье место награждается команда «Задоринки». «Задоринки», вот они, ух, задорные какие. Деревня Поносова, пожалуйста. Дипломом победителя в номинации «Чож чуж» за второе место награждается команда «Калинка»! Межуева! Ну и кто же у нас остался? Конечно, дипломом победителя в номинации «Чож чуж» за первое место награждается команда «Чӧскыт сур»! Ваганова, пожалуйста, идите к нам сюда быстрее. С победой вас! Спасибо большое. Победитель конкурсын «Чож чуж». Спасибо, конечно, быдӧс участниккезыслӧ, что нія пулісӧ чӧскыт кисель и керисӧ бур сур. Ыббез вылас коми йӧзлӧн рудзӧг быдмӧма сук йӧрӧн. Ювлӧмась ырӧш да сур, здоровье мед вӧлі бур. А сибалӧ вежа луныс, улна кринкаэзын сурыс. Кык кашничокӧ кисьтыштам, да малина пуктыштам. Сукжыка суроксӧ бокӧ, локтас кӧ дона гӧсёкӧ, прениксӧ крошитышта, бура гӧститӧтышта. Чӧскыт сурсӧ челядёклӧ керамӧ мийӧ льӧмокӧн, радӧн нія юасӧ, тырппесӧ вильӧтасӧ. А мужиккезлӧ кӧ кера, сёрвасӧ тагокӧн пӧжа. Юасӧ да оксасӧ, а сы бӧрын коддзасӧ. Бура сурсӧ ми любитам, талун сійӧн ми сьылӧтам. Юӧны ась сур пропот, ошкӧны коми народ. Дона гӧссез, коми отир, талун луныс ӧддьӧн бур. Ми тіянкӧт ӧксим татчӧ, медбы донтны чӧскыт сур. Ӧддьӧн важын коми мортӧй вексӧ кыскӧм сьӧкыт гуж, но велалӧм кыдзкӧ, ёртӧ, сьӧд рудзӧгись керны чуж. Учӧтсянь адззывви, что гортын керӧны сур. Часто сійӧ эз кервывӧ, только праздниккез кежӧ. Праздник кежӧ, новоселье, например, или свадьба кинвӧн, керӧны сур. Ну, сурыс кежӧ готовитчисӧ дыркодь. Кӧтӧтісӧ пыр ва дорын. Тӧвнас юкмӧсӧ сюйыштасӧ мешӧксӧ. А потом сійӧ кайӧтӧны гортӧ сэтшӧма, сынӧгыс чисто быдӧс виччыся спинавас айӧвӧн. Ну, и потом уже ме быдми, жениквӧ петі. И кыдзкӧ сибӧтчи мамӧ дынӧ, чтобы сія меным мыччаис, кыдз керны сійӧ сурсӧ. Сія меным ӧтпырись мыччаис, ме потом жагӧник пондӧтчи керны, кӧр петіс, кӧр эз пет. Сразу, конечно, быдӧс эз пет. Вот и ошибкаэз вын ме вевӧтчи сурсӧ керны. Сідз вот и вевай керны, и часто ӧні кера, и пондӧтчамӧ, кыдз сурсӧ керны. Арсяньыс ков миян уже унакодь босьтны рудзӧг. Рудзӧгсӧ босьтамӧ колхозісь, гортісь колхозсис босьта, колхоз «Россияись» босьта ме рудзӧгсӧ. Вот, и сійӧ тӧвбыт ме готовита. Тӧвбыт ме готовита чуж пизь чтоб керны. Кӧтӧтан рудзӧгсӧ неунаӧн, менам горвывыс учӧт, полтора ведра кытӧнкӧ кӧтӧта, сійӧ ваас босьта рушитика, чтобы кыдз быстрей петіс. Перытжыка керны, чтобы унажык ешті тӧвбытӧн. Сутки кӧтӧта, сэсся сійӧ ме васис вэбта, ӧрӧ, ӧрас тэча, сія чужӧ. Сутки тоже чуваӧ сэтчӧ или полторы сутки. Ой кежас вэбта горвӧ, дзирыт горвӧ, пыр ко горсӧ вонтны каждӧй вун. Тӧвнас вонтамӧ кыдзовӧй песӧн, а гожумнас сідз, кӧр не ӧддьӧн кӧдзыт, можно и любӧй песӧн вонтны, и кыдзовӧйӧн, и пипу, и кӧз, и всё равно сурыс пӧжсяс. Дзирыт горвас ме вэбта чужсӧ, и сійӧ перво каття ой кежас. Каття бура, сія сэтӧн пӧжсьӧ, воӧ чӧскыт, а асывнас чечча, ме сійӧ рознита дзирыт горвас. И сэтӧн ко каждӧй вун тоже горсӧ вонтны, чтоб сія пыр вӧй дзирыт. Неделяӧн чтоб сія миян чужыс косьмис. Неделяӧн сія ӧддьӧн бытшӧма косьмӧ, пондӧтчас косьмыны уже, кӧр оз лякась, ме уже бӧра вились порция кӧтӧта. Опять полтора ведра кӧтӧта уже. И кӧр ме курава чужсӧ, бӧра уже мӧдыд миян порция, сія кайӧ бӧра горвас уже. И вот сідз ме тӧвбыт уджава. Сэсся нӧбӧтам мельницаӧ, мельницаас сійӧ изам. Изны тоже ко удачнӧя, чтобы шогмис и не гырися, и не поснита. А чтобы не крупа кодь вӧй, чтоб ки увтын нем эз кыв гырисьыс. Регулируйтны тоже сійӧ туйӧ. Если гырисьжык, кизержыка соровтан. Ну и вот, сідзи кери-кери, и ӧні вроде бы кыдзи уже сэтшӧммес оз оввӧ. Одзжык, кыдзи керасӧ гортын сурсӧ в детстве, и айӧ пуксяс ӧшын одзас, и: вон, Захаровна, Потапыс йӧр пӧвӧняс кайӧ. Мийӧ уже челядьыс вӧим, вежӧртны уже понімӧ, мый сія Потапыс воӧ. Если Потапыс керкуас пӧ пырис, значит, пӧ сурыс оз вия. Тӧвнас ме бӧрья только кыдзовӧй пессэс, а гожумнас ӧні всё-таки жӧ не тӧв. Кыдзовӧйыс и можно мӧдкодь пессэс, вот пипуыс сэтӧн, сідз кыдз вот тӧвнас всё равно унажык жарыс ко горас. А гожумнас пӧжсьӧ сурыс сэтшӧм песнас тоже. Кытчӧдз лонтісьӧ гор, и мед не ӧштыны кад, инькаэз лӧсьӧтӧны поредня. Сур керӧм понда колӧны корчага, радззэз, кӧртісь керӧм круг да гвоздянка. Эта сэтшӧм жӧ корчага, только сылӧн бокас, пыдӧс дынас, писькӧтӧм осьта. Босьтамӧ крест. Крестсӧ пуктамӧ. Крепыта сійӧ пуктімӧ, чтоб сія эз вӧр. Вот сія уже устойчивӧя сулалас. Турунсис керамӧ круг, вот сія круглӧй уже. Каття, сараяс кая, каття кыдзи жгут, и жгутсӧ сэсся вот сэтшӧм гӧгрӧса круг менам петӧ. И этӧ ме кругсӧ пукта кринка пыдӧсас радззэзвас. Вот сэтшӧма веськыта пукта, чтоб радззэсӧ не вӧрзьӧтны. Вот сія крестикыс не должен бергӧтчыны, вӧрзьыны местасис. Ӧддьӧн аккуратнӧя, вот сэтшӧма ме сійӧ пукті. Мийӧ просто полоса вот сэтшӧма готовитімӧ турунсӧ, чтобы сійӧ вот сэтшӧма круглӧя тоже пуктыны дорвезӧттяс. Кринкаыс дорвезӧт, чтоб сія замесыс миян шуч эз мун крестыс увтӧ. Плотнӧя пуктімӧ. Шӧрас можно чуть-чуть туруноккез пуктыны, вермас кольччыны сэтӧн чуть-чуть осьта кругыс шӧрын. Вот этшӧма мийӧ пуктімӧ. Вот этна миян сэтшӧм туруноккес ӧддьӧн басӧкӧсь. Миян зверобой, клевер. Вот. И всё. Кринкасӧ мийӧ пока ӧні ог вӧрӧтӧ, ӧні мийӧ сійӧ пуктімӧ бокӧ и понам готовитны замес. Соровтны понам мийӧ этӧ чужсис соровтассӧ. Эта понда колӧ торья дозӧ кисьтны пизьӧтӧм шоныт ва, босьтны чуж пизь. Ваас вундавны идзас или жӧ кӧс турун. Турунсӧ ме сы понда вунда, чтобы замесыс ӧддьӧн плотнӧя эз пукав, кӧр пондамӧ сурсӧ виӧтны, чтобы ваыс пырис равномерно быдсӧн кринка пасьтаӧттис, шӧрӧттис и дорӧттис. И вот сійӧ мийӧ турунсӧ сэтчӧ вундаимӧ. Ӧні мийӧ пондӧтчам пизьнас сорвавны, замес понамӧ керны. Меным буржык кинам сорвавны. Сэк ме этӧ растворсӧ буржыка вежӧрта, буржыка кыла киэзнам. И кытшӧм сійӧ, сук керны или кизержыка керны, лучше вот ме соровта кинам, а не палка, а не ли мутея. А ме ещӧ вот эг висьтав турунсӧ, кыдз мийӧ тэчимӧ кринкаас. Турунсӧ если унаӧв пуктан, сія вот сибдыны вермас сурыс, не виявны. Если опять ӧддьӧн кизера керан, вермас крестыс увтӧ пырны. И сэк тоже оз вия, осьтаыс пӧднассяс. Вот сійӧ ӧддьӧн ковӧ кужны густотасӧ вежӧртны. Вот Надь, тадзи-то миян эстӧн пизьыс куим сорт даже. Вот ме ни кисьті пизьсӧ. И ме кыла, что миян сія уже унаӧв кисьті. Сейчас бытшӧмика сорваамӧ. Если воас сук, значит, содтамӧ ва. А ещӧ если пизьыс горисялас, сійӧ колӧ кизерджыка сорлавны. Сія кадӧ, кӧр соравсис сурыс, ештӧтчис и горыс. Чтобы головняэс если кольччӧ, чтобы вдруг быдӧс ештіс, головняэс поворошим, вӧрӧтамӧ. Пӧрись отирыс кыдзкӧ баитісӧ, что вот этадз пондан вӧрӧтны головняэс, ӧддьӧн вачкыны бура ухватнас оз туй. Вермас горыс, матушкаыс, лӧгасьны. Кыдз одзлань тшысьӧны медбӧрья головняэс, замессӧ колӧ кисьтны лӧсьӧтӧм гвоздянкаэзӧ. Горловинаыс менам кринкавӧн ачыс векнит. Вот, и сія вермас шлёпнитны бокӧ. Туруннас, потому что сія кыдзкӧ мукӧд ветчӧ, сія петӧ, петӧ. Эстӧн ещӧ колӧ сідз соровтны, чтобы кринкаас тӧрис соровтасыс. Быд хозяйкалӧн эмӧсь асланыс секреттэз, кыдз керны сідз, медбы сурыс буржыка пӧжсис да виялис. Ӧтік сэтшӧмнас лоӧ турунісь стаканчиккез керӧм. Ӧддьӧн кузя огӧ керӧ, чтобы крест водзыс эз вок, чтоб крестсӧ эз тойышт некытчӧ. Сэсся, чтоб бокӧ эті сучитик керыштамӧ тоже. Вот же тоже кер вывті. А сэсся мийӧ ӧтпырись керим, ӧтпырись, и думайта, что лучше керны, чем не керны. Ӧні позьӧ шуны, мый сурыс соровтӧм, и локтіс кад сюйыштны сійӧ горӧ. Чтобы вӧлі кокнитжык сюйыштны да кыскыны кринкасӧ, ме сувтӧта сійӧ сковородкаӧ. Сковородкаӧ сувтӧта. И сэсся вот сковородникӧн сійӧ жагӧник, жагӧник тойышта горас. Вот сэтшӧма. Ӧтлаын замескӧт горас колӧ сюйыштны и ва, мед вӧлі мыйӧн вийӧтны сурсӧ. А медбы сурыс да ваыс бура пӧжсисӧ, гор пӧдансӧ пӧднавны колӧ ӧддьӧн топыта. Чулаліс ой и локтіс асыв, а ӧтлаын асывкӧт локтіс и кад кыскыны горсис гвоздянкасӧ. Тӧн ми сурнымӧс сюйыштім горас, тавун ми сійӧ пондам кыскыны. Вот вӧсӧті ме сэтчӧ доз, пукта сэтчӧ решётка, чтоб сэтчӧ сувтӧтны кринкасӧ. Осьтам горнымӧс. Ну, жагӧник кыскам. Замесыс миян чинӧма вот этчӧдз. Кӧр замесыс сія вевдӧрас вот этшӧм шапкаӧн кайӧ, значит, сія эз пӧжсьы, недосполна пӧжсис. Горсӧ, значит, умӧля вонтімӧ. А эстӧн бытшӧмика сотчӧм, жаритчӧм вевдӧрсяняс и чинӧма замесыс. Горись кыскӧм сурсӧ вийӧтны сразу оз туй. Колӧ медодз сэтчӧ пуктыны пым ва. Жельнӧг, кытшӧмкӧ турун, зверобой можно пуктыны, сія ваыс во сэтшӧм сьӧд. А миянвӧ жӧ ковӧ, чтобы и сурыс миян вӧлі кыдз сьӧджык. Вот миян сія уже сэтшӧм тёмнӧй. Ме сэтчӧ пукті косьтӧм ягӧддэз, сьӧд сэтӧр. Видзны сійӧ час гӧгӧр и вӧлись осьтны гвоздянкасӧ. Кыскамӧ жагӧникӧн и тувсӧ. И этадз васӧ содтавны да сысъявны сурсӧ колӧ не ӧтпырись. Ваыс это керис, ме сейчас ещё залью, вот это на быдӧс пондасӧ кӧтасьны. И жагӧник сія чтоб вияис. Не тэрмасьӧмӧн, мукӧд пыр сейчас тэрмасьны оз и ков. Дальше понда вийӧтны, тоже ог понды тэрмӧтны, васӧ понда пуктыны неунаӧн, невночкаӧн, чтобы сія ӧксис сэтчӧ, сукыс петыштіс, ме бӧра пӧднаи, чтобы сія не тэрмасьӧмӧн, чтоб вияис. Сурлӧн медодзза воттесӧ виялісӧ, локтіс кад пешлыны сійӧ да сетны сылӧ дон. Но первӧ та вечи сія кизер пока. Но высялас, вот это пока быдӧс виятчас. Кыӧ немножко шӧма кодь. Сэтчӧ сахар ещё пуктыштан потом. А шӧма кодьыс кыӧ сэтӧрсис миян. Вот ми васӧ это керимӧ. Шӧмыс сахарнас босьтчас, и сія нормально, ладно. Но сія же мыля кизер сія, потому что шудзи сайкаліс, сія ваыс сужу. Но ӧні, если ме сійӧ вот жагӧника понда вийӧтны не тэрмасьӧмӧн, сія высялас. Ну а талуння сур вийӧтӧм йылісь туйӧ висьтавны. Но туяс висьтавны на то, что Потапыс татӧн миян эз пыр. Кӧсъя ме быдӧнлӧ талун чӧскыт сур да спорина, а колхознӧй ыббез вылын быдмӧ ась рудзӧг ёна.